বুঝলেন বেটা, তুমার গেছে এক পীর সাবর খেদমতো, আর কুটি কুটি টেকার মালিক। আর হিনো গিয়া হারলে সাব তো বুজুর্গ মানুষ, ইতার ফুকুর ভরাও নাই, খে আইতরা, খে যাইতরা। বেটায় তুমার হেড অফিসো কানেকশন লাগাইছে, আর হন থাকি তুমার পাস আনপাস জিকির করের, আল্লাহর জিকির করের, হবায় তার মজা লাগের, বালা লাগে। তাইন গিয়া খালি খান্দাত উবাইয়া কইন দি, কত সময় ইয়া হারলো, একবার তা কইন নেই, ও বাড়ির আজি সাব আইছইন দি, এখান চেয়ার দেও। রসুলর কথার মাঝে কোনো সন্দেহ নাই। কারণ নবী রসুল যারা, এরা কোনো সময় দুর্বল কোনো মাতও মাতে না, সন্দেহযুক্ত কোনো মাতও মাতে না। কেনে? এরারে নির্বাচন করিয়া নিছে খে? আল্লাহ। এরারে নির্বাচন করিয়া নিছে খে? মাতো না হকলে, খে? আল্লাহ। চেয়ারম্যান নির্বাচন করিয়া নি আমরা, মেম্বার সাব নির্বাচন করিয়া নি আমরা, প্রেসিডেন্ট নির্বাচন করি আমরা, প্রধানমন্ত্রী নির্বাচন করি আমরা ভোট দিয়া। আমরার মাঝে কত দুর্বলতা আছে। কিন্তু আল্লায় নির্বাচন করিয়া নিছইন নবী রসুল। এর কারণে এবাদত বন্দেগি করিয়া কেউ নবী রসুল অইতা পারতা নায়। এবাদত বন্দেগি করিয়া কেউ নবী রসুল অইতা পারতা নায়। এবাদত বন্দেগি করিয়া অলি অইতা পারবা। এবাদত বন্দেগি করিয়া কিতা অইতা পারবা? অলি অইতা পারবা, নবী রসুল অইতা পারতা নায়। নবী রসুল যারা, এরারে আমার আল্লায় নিজে নির্বাচন করিয়া নে। এখন নবী রসুল যারা, এরারে আল্লায় নির্বাচন করিয়া নে। এখন ই নবী রসুলে যদি কোনো দুই নম্বরি কাম করইন, নাউজুবিল্লাহ, তে তো দোষ যাইবো নির্বাচকর উপরে, ঠিক না বেঠিক? নির্বাচক কে? আল্লাহ। তে তো খালি নবীরে দোষিলায় নি, দোষ ইকান গেল গি খানো? হেড অফিস পর্যন্ত। এখন যে হেড অফিস পর্যন্ত ই ধরনর দোষ টুকানিত লাগি দিবো, ইগুর তা কইতে অইবো কোনো মগজ নাই, কোনো মগজ নাই। এর কারণে নবী রসুল যারা, এরা নিষ্পাপ। নবী রসুল যারা, এরা কিতা? মাতো না, নবী রসুল যারা, এরা কিতা? নিষ্পাপ। এদের কোনো পাপ নাই, এদের কোনো পাপ নাই। কোনো সময় নবীর থাকি কোনো কাজ যদি অয়, তে আমার আল্লাহ লগে লগে ইটার সংশোধন দিয়া দেয়। কোনো সময় কোনো কাম করাইয়া লয়, উম্মতের জন্য পথ পরিষ্কার করবার লাগি, উম্মতের জন্য কিতা করবার লাগি? পথ পরিষ্কার করবার লাগি। ইটা নবী রসুলর দুর্বলতা নায়। ও যেন আমরা কেউ কেউ কইন না নি বুলে তে, এই ও শবে বরাতও গেছে, আপনার শবে বরাত গেছে না নি? শবে বরাত গেছে না নি? এগুলো কইন না নি বুলে তে শবে বরাত ইতা দুর্বল হাদিস দ্বারা প্রমাণিত। কিজাত হাদিস দ্বারা? দুর্বল হাদিস। তা তো হাদিস, দঈফ হাদিস মানে দুর্বল হাদিস। তে তো বুঝা গেল দুর্বল হাদিস। পয়লা নম্বর কথা অইলো হাদিস কাহাকে বলে? বুলে তে হাদিস কইয়া তখন কৌলে রসুল, ফেলে রসুল, সুকুতে রসুল, আল্লাহর রসুলর কথা, আল্লাহর রসুলর আমল, আল্লাহর রসুলর সমর্থন। ওটার নাম অইলো কিতা? হাদিস। ওটার নাম কিতা? মাতো না হকলে, ওটার নাম কিতা? হাদিস। এখন যদি এই আল্লাহর রসুলর কৌল, আল্লাহর রসুলর আমল আর আল্লাহর রসুলর সুকুতি, ইটা যদি হাদিস অইয়া থাকে, আর এর মাঝে যদি কিছু হাদিস অইয়া থাকে দুর্বল হাদিস, তে তো বুঝা যাইবো নবীজিয়ে কিছু দুর্বল মাতও মাতিছইন। মাতো না? ঠিক না বেঠিক? নবীজিয়ে কিতা করছইন? কিছু দুর্বল মাত মাতিছইন। হালাকে আমরার নবীয়ে কোনো মাত দুর্বল মাতিছইন নি? তে কিতা বুঝো? কিতা বুঝো? খালি দিন কইলাও দঈফ হাদিস দ্বারা, দুর্বল হাদিস দ্বারা প্রমাণিত। দুর্বল হাদিস কিতা বুঝ পাইছো? সাধারণ মুসলমান অকলরে বিভ্রান্ত করা ছাড়া কোনো গতি নাই। ইটা অইলো হাদিসর একটা পরিভাষা। সহি হাদিস, হাসান হাদিস, দঈফ হাদিস, ইটা অইলো মুহাদ্দিসিন অকলর পরিভাষা। ই বাংলাদেশর দুর্বলর লগে হি দুর্বলরে আজকে মিলাইলে তো অইতো না। ইটা অইলো সহি, হাসান। হাদিসর তিনটা স্তর আছে, সহি, হাসান, দঈফ। ইটা অইলো রেফারেন্স যারা, রাভি যারা, এরার মাঝে সারা মানুষ কিতা নায়? সমান নায়। আমরার মাঝে হকল মানুষর স্মরণ শক্তি সমান নি? মাতউকা, সমান নি? ও এনতানোর এতেবারে কইছইন যে এই হাদিসটা বর্ণনা করছইন অমুকে, এইন মানুষ এক জরা দুর্বল, স্মরণ শক্তি এন দুর্বল, ও অইলো দুর্বল হাদিস, নাকি হাদিস যেটা এটা দুর্বল। সুবহানাল্লাহ। আমরা তো এখানে মনে করি দুর্বল হাদিস, তার ফাল্লা বাদ দিতে আমল করি কিতা করতে হয়। যাক, দোস্ত অকল আর বুজুর্গ অকল, মাত আমি আরক বায় যার গিয়া, আয়াতর এক টুকরা পড়ছি, ইদা জা আজালুহুম লা ইয়াস্তাখিরুনা সাআতাম ওয়া লা ইয়াস্তাকদিমুন। আর হাদিসর টুকরা পড়ছি, কাফা বিল মাউতে ওয়াইজা, কাফা বিল মাউতে ওয়াইজা, ওয়াজের জন্য মৌতর কথাই যথেষ্ট। ওয়াজর লাগি মৌতর কথাও যথেষ্ট। মরা আমরার লাগবো, ই মাসলাত কোনো ইখতিলাফ আছে নি? আমার আল্লায় সুন্দর করি কয়, "খালাকাল মাউতা ওয়াল হায়াতা লিয়াবলুয়াকুম আইয়ুকুম আহসানু আমালা। তাবারাকাল্লাযী বিয়াদিহিল মুলকু ওয়া হুয়া আলা কুল্লি শাইইন কাদির। আল্লাযী খালাকাল মাউতা ওয়াল হায়াতা লিয়াবলুয়াকুম আইয়ুকুম আহসানু আমালা।" আল্লাহু আকবার। কয়, হায়াত আর মউতরে আমি সৃষ্টি করছি, খালাকাল মাউতা ওয়াল হায়াতা লিয়াবলুয়াকুম, তুমাতানরে পরীক্ষা করবার লাগি। কিতা করবার লাগি? পরীক্ষা করবার লাগি। কিতা পরীক্ষা? আইয়ুকুম আহসানু আমালা, তুমাতানর মাঝে থাকি কে সুন্দর আমল করো, কে নেক আমল করো। আমার আল্লায় রাস্তা দুইটা দিয়া দিছে। পয়লা নম্বর, আমরারে যেন বানাইছে আমরার আল্লায়, আমরা এমন এক বস্তুর থাকি আল্লায় আমরারে বানাইছে যেটা আলোচনাত আনা যায় না। হাল আতা আলাল ইনসান হিনুম মিনাদ দাহরি লাম ইয়াকুন শাইআম মাযকুরা। তুমরার অলা সময় গেছে রে, তুমরারে যেটার থাকি আমি তৈয়ার করছি, বানাইছি, ইটা আলোচনা করবার জুকা বস্তু আছিল না। একেবারে গান্দা এক ফুটা পানির থাকি বানানি অইছে, ঠিক না বেঠিক? মাতো না? আমরারে বানানি অইছে গান্দা এক ফুটা পানির থাকি, না নি? মাতো না? সুবহানাল্লাহ, জোরে কউক্কা সুবহানাল্লাহ, আরো জোরে কউক্কা সুবহানাল্লাহ, আরো জোরে কউক্কা সুবহানাল্লাহ। খান থাকি আমরারে আনিয়া সৃষ্টির সেরা জাতি বানাইছে, সুবহানাল্লাহ। তবে বড়াই করতাম না করিয়া কয়, তুমরারে বানাইছে কিতা দি, হবায় খেয়াল রাখিও। এখন তুইন কোটিপতি বনি গেছত, মিলিয়ন ডলারর মালিক বনি গেছত, আর তোর ভিতরে বড়াই হামাই গেছে, খবরদার বড়াই করিস না, তোর আসল বায় চাইস। সুবহানাল্লাহ। অউ যেন বেটা তুমার গেছে এক পীর সাবর খেদমতো, আর কোটি কোটি টেকার মালিক, আর হিনো গিয়া হারলে সাব তো বুজুর্গ মানুষ, ইতার ফুকুর ফারাও নাই, কে আইতরা, কে যাইতরা, বেটায় তুমার হেড অফিসো কানেকশন লাগাইছে, আর হন থাকি তুমার পাস আনপাস জিকির করের, আল্লার জিকির করের, হবায় তার মজা লাগের, বালা লাগে। তাইন গিয়া খালি খান্দাত উবাইয়া কইন দি, কত সময় অইয়া হারলো, একবার তা কইন নি, "ও বাড়ির আজি সাব আইছইন দি, এখান চেয়ার দেও।" আমি তুইলা যেতা খানো গেলে আমারে তুমার চেয়ার দেইন। ইয়ার তাইন তো আর আমারে চেয়ারর কথা কইন না, বুলতে বাড়ির ভাই সাব আইছইন, চেয়ার এখান দেও। না কওয়ার কারণে কত সময় বাদে উঠিয়া কয়, "পীর সাব, আপনে আমারে চিনছইন নি? আপনে আমারে কিতা করছইন নি? চিনছইন নি?" সাবে আর ইবায় চাইনও না, ফিকিরও করে না, তাইন তান আমলর মধ্যে। একবার, দুইবার, তিনবার কওয়ার বাদে কইলা, "জি অয়, আপনারে আমি চিনছি।" কউক্কা সুবহানাল্লাহ। এর বাদে কইন না, "এরে, অমুকরে চেয়ার এখান দেও আনিয়া।" বেটায় কয়, "আসলে মনে হয় উপরে উপরে চিনছইন, আমারে পুরা চিনছইন না। চিনলে আমার লাগি চেয়ার এখান দিলা অনে, কইলা অনে, 'এরে, অমুক আইছইন, চেয়ার এখান দাও।'" আমরার দেশো ই পরিবেশ আছে না নি? যদি এখারি শিক্ষা দীক্ষা বেটার কুন্তাও থাকে না, আর কোটি কোটি টেকার যদি ফ্যাক্টরির মালিক বনি যায়, ই ভদ্রলোকর মান সম্মান বাড়ে না বাড়ে না? মাতুক্কা, বাড়ে না বাড়ে না? ইয়া আল্লাহ, যেমনে খালি তুমার হিরিবার কইছইন চিনছইন নি, ই বুজুর্গর অখতা খিয়াল পড়ি গেছে, আর হুড়িয়া কইলা, "রে বেটা, তোরে চিনছি, এবলাও চিনি, আগেও চিনি, আর ভবিষ্যতে কিতা অইবে হাওখানো চিনি।" আল্লাহু আকবার। সুবহানাল্লাহ কও না। হে কইল, "রে, আগে চিনইন ইটা বুঝলাম রে বা, আগে কিবা আমি আকারে খুব দুই নম্বর আছলাম। ইহি তো এবলা পুরা চিনইন না মনে কয়, মনে কয় পুরা চিনইন না।" অউ হিরিবার কইল, "সাব, মনে কয় পুরা চিনছইন না।" তাইন কইন, "তোরে আগেও চিনি, এবলাও চিনি, আর ভবিষ্যতে তুইন কিতা অইবে হাওতাও চিনি।" ইয়া আল্লাহ। সুবহানাল্লাহ কও না। হে হিরিবার, "মনে কয় পুরা চিনছইন না।" কইলা, "রে, ই ডাকাইতরে বুঝাইয়া না কইলে আর বুঝতো নায়।" কইলা, "আগে তুইন আছলে এক ফুটা গান্দা পানি, আগে কিতা আছলে? এক ফুটা গান্দা পানি, আর শেষে কিতা অইবো? তোরে নিয়া কবরো থইবা, আর কিড়া মাকুড়া অতায় তোর শরীরর গোশত খাইবা, অউ অইবো তোর শেষ পরিণতি।"